Dini rø dvwe gvray dvbùshv̀ng mòngkà Yohan lèga 7 to 1 ciq kèní 2 ciq, 10 ciq, 25 ciq kèní 30 ciq gø. Yadv́ng pàn mèpvng Yesu nø Galili mung taq tvríshìá mì Yuda vsvng rìí ang svng cvtlv́m wàò rvtnø ang nø Yuda mung dí mvneshì. Wedvgvp nø Yuda vsvng rì shvrep boy tuq rø̀r ráì. Í we angnv̄m rì bul svng dìá mì mèpvng ang gø mvyø̀lcèí ngv́ngá mì. Yuda vsvng rìí nø boy taq ang svng láò nø ang kayv́ng vl ma wa vrøtke. Wekvt Yerusalem rì tiqmaq nø angmaqí cvtlv́m wàò pè nø yapè ni mø̀í ma. Í we èyv̀ngnøng ang nø dèdè tvpdat yv́ng gø kàshø̀n nìgø ang svng angmaqí pà gø mv-v̄l lo. Yapè nø Kristu ni í we svng dvrìí jøngjøng dǿmò we dang mø̀í. Inìgø yapè kayv́ng kèní í we nø nøngmaqí sháìe. Kristu di daq kvt nø ang kayv́ng kèní í we kagǿí gø mvshá lúngò wae. Yesuí nø nungøm tungnung taq vkit sórí mvshǿr shvnò nø ngà kagǿ ǿngà we nvng ngà kayv́ng kèní ǿngà we svng namaqí jøngjøng èsháshà ma. Ngà nø ngà nøtní døngdvkngà we mø̀í, ngà svng dvzv́r dakngà pè nø dìmpè í we namaqí ang kaq mèshánøng. Ngà nø ang yv́ng kèní døngdvkngà rvtnø ngàí ang svng shvngòe. Vrá ang íni ngà svng dvzv́r dakngà a lòe. Wekvt angmaqí ang svng tvplv́m wàòe. Wedø inìgø ang rvtø̀ shvni mvhøqò rvtnø kagǿ gø ang svng wūr zúshì màshvla. Dini gvray dvbùshv̀ngkà ètá lónøng we shvngbe svng gvray í laq èshvmv̀nnøng.